ପ୍ରେମ ତ ଏକ ଅମୂଲ୍ୟ ସମ୍ପତ୍ତି, ପ୍ରେମମୟ ଏ ସଂସାର ନିୟତି। ପ୍ରେମ ତ ଏକ ଅମୂଲ୍ୟ ସମ୍ପତ୍ତି। ହ୍ୟାଲୋ ହେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଭେଟଲେ ଛନେ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା? ଆସନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଭେଟଲେ ଛନେ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଏପିସୋଡକେ ନେଇକରି ଆସୁଛୁ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜି ଚନ୍ଦାହାଣ୍ଡି ପାଖର ମାଲଗାଁରେ ଆଜି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ହେଲା। ତ ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଦେଖ, ଆମର ଦାସୀ, ଗୋଟେ ଷ୍ଟାର ଦାସୀ। ହାଇ କହିଦିଅ ଆମର ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ, କହିଦିଅ। ତମର ଗାଁ ଟିକେ କହିଦିଅ, ପରିଚୟ ଟିକେ। ଆମର ଗାଁ ହେଲା ରାଜପୁର ପାଖର ଚାରଭାଟି। ଆମେ ମହଖଣ୍ଡ ନାଟରେ କରୁଛୁଁ। ଆଜି କେନ୍ଦୁବନ୍ଧ ଆର୍ ମହଖଣ୍ଡର ମହାମିଲନ ହେଇଛେ। ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ତମକୁ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ? ଖୁବ୍ ଭଲ ଲାଗଲା, ଖୁସି ଲାଗଲା। ସାଙ୍ଗସାଥି ମିଲି ବି ତମର ନାଟ ପାର୍ଟି ବି। ଏ ଦେଖନ୍, ପୁରା ଆସିଛନ୍। ଆମର ଯେନ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବର ଦା ବି ଅଛନ୍। ହାଇ ଦା, ନମସ୍କାର, କେନ୍ତା ଅଛ? ନମସ୍କାର ଦା, ନମସ୍କାର। ଭଲ ଅଛ ତ? ଭାଇ ଭଲ ଅଛ ନା? କେନ୍ତା ଅଛ? ଆମର ସାଙ୍ଗେ ମିଶିକିନା ଆପଣ କେତେ ଭଲ ଲାଗଲା ଦା, ତମର ସାଙ୍ଗେ ମିଶିକିନା। ଆମେ ତ ଏଇଟା ଚିଲିକାନେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କରିଥିଲୁ, ଆରୁ ଆଜି ସେ ମାନେ ପାର୍ଟି ସାଙ୍ଗେ ଭେଟଲୁ। କେନ୍ ଗାନେ କଲା ଆଜି? ଆଜି ଚିଲିକାନେ, ଚନ୍ଦାହାଣ୍ଡି ଚିଲିକା। ତ ଆଜି ସକାଳ ସକାଳ ପହଞ୍ଚି କରିନା। 9 ବଜେ। ନେଇ ଯିବା ତା, ନେଇ ଯିବା ଆଗରୁ ପହଞ୍ଚି। ଆମଟା ବେଲେ ପାଖେ ନାଇଁ, ନେଇଥିଲେ ଜଲ୍ଦି ଆସିଗଲା ନା। ଓହୋ। ଆଉ ଭଲ ହେଲା, ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା। ହ୍ୟାଲୋ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆସନ୍ ଜାନମା ଯେ କି ଆମର ନାଟକର ହିରୋ ଭୂମିକାରେ ଅଭିନୟ କରୁଛନ୍, ତାଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଜାନମା। ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ଆପଣଙ୍କର ନାଁ, ଗାଁ, ଠିକଣା ଟିକେ ଆମର ଦର୍ଶକ ମାନକେ ଜଣେଇ ଦେଲେ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗତା। ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ପ୍ରେମ କିଶୋର ଭାଇସାଲ, ଗ୍ରାମ ହଉଛେ ଅଇଁଲାଜୋର, ଧର୍ମଗଡ଼ ବ୍ଲକ। ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ କେନ୍ଦୁବନ୍ଧ ନାଟ୍ୟ କଲା ଅନୁଷ୍ଠାନରେ ନାୟକ ଭୂମିକାରେ ଅଭିନୟ କରୁଛେଁ। ଆପଣ ଯେନ୍ ନାଟକଟା କରୁଛନ୍, ଏଟା କେତେ ବର୍ଷ ହେଲା ଆଜ୍ଞା କରୁଛନ୍? ନାଇଁ, ଦେଖନ୍, ମୋର୍ ନାଟକ ଜୀବନୀ ତ ବହୁତ, ମାନେ କହିଲେ ମୁଇଁ ଶିଶୁ କଳାକାରରୁ ଏକା ନାଟକେ, ମାନେ ନାଟରେ ଉପସ୍ଥିତ ହେଇଛେଁ। ଧରି ନେବେ ମୋର୍ ପାଖାପାଖି, ବେଲେ ହେଇଗଲା ଆର 2005-6ରୁ ମୁଇଁ ଶିଶୁ କଳାକାର। ଆଜ୍ଞା। ତ ସେନୁ ମୋର୍ ନାୟକ ରୋଲ୍ କରବାଟା ପାଖାପାଖି 9-10 ବର୍ଷ ଖଣ୍ଡେ ହେଇଛେ। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଶିଶୁ କଳାକାରରେ ଅନେକ ପ୍ରକାର ରୋଲ୍ କରିଛେଁ, ନେବେ ଲେଡିଜ୍ ରୋଲ୍ କରିଛେଁ, କମେଡିଆନ୍ ରୋଲ୍ କରିଛେଁ, ଅନେକ ପ୍ରକାର ରୋଲ୍ କରିଛେଁ। ବାକି ନାୟକ ରୋଲ୍ ଏବେ 8-9 ବର୍ଷ ଖଣ୍ଡେ ହଉଛି। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା ଆପଣ ସାଙ୍ଗେ ମିଶିକିନା। ତ ଆପଣ ଯେନ୍ ଇ ଅଭିନୟ କଲେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ କେନ୍ ଆପଣ ଇଟା ଅଭିନୟ କରିଥିଲେ? ମୋର୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଭିନୟ ନାୟକ ଭୂମିକାରେ ହଉଛେ ଲଛିପୁର, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ, ବିଧବା ମାର ଯୋଗ୍ୟ ସନ୍ତାନ, ମାନେ ଆମର ଗୁରୁ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ବିଜୟ ଗୋପାଲ ଲେଖିଥିଲେ। ଆଜ୍ଞା। ତାଙ୍କର ଲେଖାରେ ମୁଇଁ ଅଭିନୟ କରିଥିଲୁ। ଆମର ଦେବେନ୍ଦ୍ର ଧରୁଆ ଦାଦା, ଶ୍ୟାମଲାଲ ବାଗ ଆଉ ମୁଇଁ, ଆମେ ତିନି ଜଣ ସେନ ଥିଲୁ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆପଣ ଯେନ୍ ଇ ତାପରେ ଇ ଯେନ୍ କେନ୍ଦୁବନ୍ଧରେ ଆପଣ ଆସଲେ, ଆସବା ଆଗରୁ ଆର୍ କେନ୍ କେନ୍ ଆର୍ ଆଜ୍ଞା କରିଥିଲେ? ହଁ, କେନ୍ଦୁବନ୍ଧ ଆସବା ଆଗରୁ ପହିଲା ତ ଲଛିପୁର, ଲଛିପୁର ପରେ ଅଇଁଲାଜୋର, ଯେନ୍ଟା କି ମୋର୍ ଗାଁ, ଯେନ୍ନ କି ମୋର୍ ନିଜର ବହି ଚାଲୁଥିଲା, ବନ୍ଧୁତାରେ ଲାଗିଲା କଳଙ୍କ କଳିଯୁଗର କଳା ମଣିଷ, ଏଟା ମୋର୍ ନିଜସ୍ୱ ଲେଖା। ଆରୁ ସେନୁ ତାପରେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁ ଆମେ। ସେନ ଭାଗ୍ୟବଶତଃ ଅସୁବିଧା ହେଲା କି ଆମେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁ ଆମେ କେନ୍ଦୁବନ୍ଧ। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଏ ଭିତରେ ଅନେକ ପାର୍ଟିକେ ଯାଇଛେଁ, ବହୁତ ଗୁଡ଼ା ପାର୍ଟି ଯାଇଛେଁ, ଦିନେ ଦିନେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କରିଛେଁ, କେନେ ଦୁଇଥର, ଅନେକ ପାର୍ଟିରେ 10ଟା ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ବି କରିଛେଁ। ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ଯେନ୍ ନାଟକଟା ରଚନା କରିଛନ୍, ଆପଣ କେନ୍ କେନ୍ ନାଟ ରଚନା, ବେଲେ ଆପଣ ଯେନ୍ ରଚନା କରିଥିବାର ସେଟା ଟିକେ ଆମର ଦର୍ଶକ ମାନକେ ଜଣେଇ ଦିଅନ୍। ମୋ ପ୍ରଥମ ବହି ହେଲା ବନ୍ଧୁତାରେ ଲାଗିଲା କଳଙ୍କ କଳିଯୁଗର କଳା ମଣିଷ। ଆଉ ତାପରେ ଦ୍ୱିତୀୟ ବହି ଯେନ୍ଟା କି ସେଟା ହଉଛେ ଆମର ଶକୁନି ଲେଖୁଛି ମହାଭାରତ, ଯେନ୍ଟା କି ନୂଆପଡ଼ା ସୁନାବେଡ଼ା, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଜଙ୍ଗଲ ଉପରେ ଅଛି, ସେ ଗାଁରେ ଦିଆଯାଇଛି। ଆଉ ଗୋଟେ ବହି ଲେଖା ଚାଲିଛି, ଯେନ୍ଟା କି ମଥାରେ ନାଇଛି କାହା ସିନ୍ଦୁର, ସେଟା ଗୋଟେ ପେଣ୍ଡିଂରେ ଅଛି। ଆଉ ଗୋଟେ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେନ୍ଟା କି ଲେଖା ଚାଲିଛି, ଯେନ୍ଟା କି ଭବିଷ୍ୟତରେ ପ୍ଲେ ହେବାକେ ଯାଉଛି ଗୋଟେ ଗାଁରେ, ତାର ନାଁ ହଉଛେ ଧର୍ମ ଆଖିରୁ ଲୁହ ସରୁନି, କଳିଯୁଗର ନୂଆ କାହାଣୀ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା। ଆପଣ ବି ରଚନା କରିଛନ୍। ଆଜ୍ଞାକେ ଏତ୍କି ସପୋର୍ଟ କରନ୍ କି ଆର୍ ବି ଆଗକେ ବଢ଼ି ପାରବେ, ଯେନ୍ତା କି ଆପଣ ମାନକେ ବି ଯଦି କେନ୍ ଗାଁରେ ଯଦି ଦରକାର ଅଛେ, ବହି ଦରକାର ଅଛେ ବେ, ଆଜ୍ଞାର ବହି ନିକିନା ଚଲେଇ ପାରବେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଷ୍ଟୋରି ଲେଖ୍ସନ୍ ଆଜ୍ଞା। ତ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ଯେନ୍ ଇ କେନ୍ଦୁବନ୍ଧରେ ଅଭିନୟ କରିଛନ୍, ଇନ ଛୋଟିଆ ଗୀତ ଗୋଟେ ଆମର ଦର୍ଶକ ମାନକେ ଜଣେଇ ଦିଅନ୍। ହଁ, ନିଶ୍ଚୟ ଗାଏମା। ଇନ କେନ୍ଦୁବନ୍ଧର ଗୀତ ନିଜସ୍ୱ ମୋର୍, ଯେନ୍ଟା କି ନିଜେ ଏକା ଲେଖିକରି ଗାଏସି। ପ୍ରାୟ ଯେନ୍ ନାଟରେ ଗଲେ ବି ଅଲଗା ଲୋକର ଗୀତ ତ ନେଇ ଗାଏଁ। ତ ସେନୁ ଗୋଟେ ଆମର ଗୀତ ଗୋଟେ ଏବେ ଲେଖା ହେଇଛେ। ପ୍ରେମ ତ ଏକ ଅମୂଲ୍ୟ ସମ୍ପତ୍ତି, ପ୍ରେମମୟ ଏ ସଂସାର ନିୟତି। ପ୍ରେମ ତ ଏକ ଅମୂଲ୍ୟ ସମ୍ପତ୍ତି, ପ୍ରେମମୟ ଏ ସଂସାର ନିୟତି। ଆଜି ଦେଖା ହେଲେ କାଲି ଭୁଲି ଗଲେ ପ୍ରେମେ ପଡ଼େ ବିପତ୍ତି। ପ୍ରେମ ତ ଏକ ଅମୂଲ୍ୟ ସମ୍ପତ୍ତି। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା। ତ ଏନ୍ତା ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଆମର ଚ୍ୟାନେଲକେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ। ନିଶ୍ଚୟ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ, ଆମର ଲାଇକ୍ କରବେ। ଆଉ ଆମରଟା ଲାଇକ୍ କରବାର୍ ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଆମେ ଯେତେ ନାଟ୍ୟ ଜଗତ କଳାକାର ବନ୍ଧୁମାନେ ଅଛୁଁ, ସବକେ ଭଲ ପାଇବା ଦିଅନ୍। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁକେ ସବକେ ମୋର୍ ଅନୁରୋଧ, ସବୁ ନାଟ ପାର୍ଟିକେ ଭଲ ପାଇବା ଦିଅନ୍, ଯେନ୍ତା କି ଆମ ନାଟ କଲାଟା ଆହୁରି ଆଗକେ ବଢ଼ି କରି ଯିବା। ଆର୍ ଇ ସମସ୍ତ ୟୁଟ୍ୟୁବ ଚ୍ୟାନେଲକେ ବି ସବସ୍କ୍ରାଇବ, ଲାଇକ୍ କରବେ, ଯେନ୍ତା କି ଇ ଯେନ୍ କଲାଟା ଆମେ କରୁଛୁଁ, ଆମର୍ କଲାକେ ବଞ୍ଚେଇ କରି ରଖିଛୁଁ ଏତ୍କି ଦିନରୁ, ଯୋଉଟା କି ଆମର୍ ପୂର୍ବ ପୁରୁଷମାନେ ଯେନ୍ ଇ କଲାଟା ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ, ଇ କଲାକେ ଆମେ ବଞ୍ଚେଇ କରି ରଖିଛୁଁ, ଆଗକେ ବି ଏନ୍ତା ବଞ୍ଚି କରି ରହୁ ବୋଲି ଆମର୍ ଆଶା ଆର୍ ବିଶ୍ୱାସ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ସମସ୍ତ ୟୁଟ୍ୟୁବ ଚ୍ୟାନେଲକେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ ଆର୍ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ଏନ୍ତି ଭିଡ଼ିଓ ମାନକେ ପୁରା ଭାଇରାଲ୍ କରବେ, ଯେନ୍ତା କି ଆମର୍ ଇ କଲା ସଂସ୍କୃତିଟା ଆଗକେ ବଞ୍ଚି କରି ରହେବା, ଆଗକେ ବଢ଼ି କରି ରହେବା, ଆର୍ ଆମର୍ କଲାର୍ ଏକା ଜୟ ହେବା। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଜୟ କଳା, ଜୟ କଳାକାର।